ሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤርትርያ፣ ዮም 25 ወርሕ ክልኤ 2025 ቱ። ወአክል ሕድ ወክድ ስቱድዮና ሳዐት 8 ጋብእ ህላ። ናይ እለ ሳዐት አኽባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ንጽበጥ ነማጻምኩም ህሌና። በረስ አኽባር ግን አስተብዴ። ዲብ ዔለ በርዕድ ዲብ ለመድ ቅራአት መሓደራት ተሀየባ። እት ሙዴርየት ግብለት ደንካልያ ሕርያን እዳርይን ገብአ። መርከዝ ዓፍየት ተሰነይ ዲብ አከዶት ደሐን እም ወጅና ዶር ቀድም ህላ። ዲብ አኽባር ካርጅ፣ ሕኩመት ግብለት ሱዳን እብ ሰበብ ሐፋነት ከደማት ተዕሊም አብጠረት። ሱማል ወሊብያ እትፋቅ ሕበር ፈረመያ። ወአሜሪካ ወታይላንድ ለመርሓሁ ተድሪብ ሕበር ገብእ ህላ። አርእስ አኽባር ታብዑ ጽናሕኩም። ዲብ ተፋሲል አኽባር ግን ንትዓዴ። ዲብ አቅሊም ዐንሰባ መጥ መጦርላ እድንያይት ቅራአት ወፍጥር ነብዝሕ እበ ትብል ስቅራት ምን ዮም 21 ፈብራይር እስክ 2 ማርስ ትተላሌ ህሌት ሳምን ዕፈ አክትበት፣ ዲብ አህምየት ቅራአት ለረከዛ ደርስ ዲብ ዮም 23 ፈብራይር ዲብ ዔለ በርዕድ ተሀየባ። እታ ዐቦት ለመድ ቅራአት ዲብ ደረሳ ወአህምየቱ እበ ልብል አርእስ እግል ደረሳ ካልእየት ደረጀት ለተሀየበ ደርስ፣ ቅራአት ዐቦት ምጅተማዕ እብ ዓመት ዲብ አምር ወፈዛዐት ደረሰ ህይ እብ ፍንቱይ አህምየቱ ዐባይ ከምተ ትሸርሐ። እት ፈርዕ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሳ እቅሊም ዐንሰበ መስኡል መታብዐት ተንዚም ሸቃለ ሸባባት ሻብ መርሃዊ ዘርአይ፣ ቅራአት አምር ወፈሀም ለልአፈይሕ ወበቃዐት ምህነት ለልአሰብቅ ለሰደ ከምሰልቱ አብርሃ። መስኡል ፈርዕ ተዕሊም እቅሊም ዐንሰበ ኡስታዝ ክፍላይ ዐንድምክኤል ህዬ ተዕሊም አካዳሚ መበገስ ቅራአት ህዬ አምር ለልአርሕብ ብስር ከምቱ እንዴ ሐበረ፣ ምን ደረጀት እቅሊም እንዴ ሐልፋ ዲብ ሙዴርየት እግል ልግበእ እንቡት ለሀለ በርናምጅ ዲበ መጽእ ወክድ እዳራት ደዋይሕ እግል ልትከሬ ልትከደም ከምሰል ህለ ሐበረ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ መዓወነት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ወመሕበር ሸባብ ወደረሰ እቅሊም ዐንሰበ ለትነዘመት ዕፈ ሳምን አክትበት፣ ዲብ ዮም 23 ወ24 ዲብ ዔለ በርዕድ ገብአት። እሊ በርናምጅ ዲብ ዮም 25 ወ26 ፈብራይር ዲብ ሙዴርየት ሐጋዝ፣ ምን 27 ፈብራይር እስክ 2 ማርስ ህዬ ዲብ መዲነት ከረን እግል ልግበእ ከምሰልቱ ተአመረ። እት ምዴርየት ግብለት ደንካልያ ዲብ 10 እዳራት ደዋይሕ ሕርያን መስኡሊን ደዋይሕ ወመመቅረሐ ሽቅል ወልጃን ደገጊት ገብአ። እታ ምን ዮም 13 እስክ 23 ፈብራይር ለገብአ ሕርያን 37 አዋልድ አንሳት ለብቶም እት ዐስር ሐቲ ነፈር ከምሰል ተሐረው መመቅረሐ ሽቁል ምዴርየት አሰይድ እብራሂም ኑር ሐበራ። ቀደም እላ እብ ደረጀት ምዴርየት ልጅነት ሕርያን ዲብ ኩሉ ድዋራት ለወዴቱ፣ ሀደፍ አግቡይ ሕርያን ለወደሐ አትፋዝዖት ለትሐረው ወለ ለትሐረው ሐብሬ ራክባም ከም ጸንሐው እንዴ ሐበራ፣ ለትርኤት መሻረከት ሐመዳ። ሙዴርየት ግብለት ደንካልያ ዲብ 10 እዳራት ደዋይሕ ወ49 ደገጊት ሐድ 30 አልፍ ሸዐብ ህላ። መርከዝ ዓፍየት ተሰነይ ዲብ አከዶት ደሐን እም ወጅና ወድዩ ለሀለ ጅሁድ ዲብ ወክድ ወሊድ ለሳድፍ ሞት እም ወጅና ከም ነቅሰት ሰብ ምህነት ሸርሐው። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ከልሹም መሐመድ እግል ልትቀደም ቱ። መርከዝ ዓፍየት ተሰነይ ዲብ አከዶት ደሐን እም ወጅና ወድዮ እበ ሀለ ጅህድ፣ ዲብ ወክድ ወሊድ ለሳድፍ ሞት እም ወጅና ክምሰል ነቅሰት ሰብ ምህነት ሸርሐው። መስኡል ለመርከዝ ዓፍየት አሰይድ በርሀ ሐድጊ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ አግደ ሕስር እንደ ሀበው ሸቁ እቱ ለህለው፣ መታብዐት ዓፍየት ዐመሲ ወሐራሳት፣ ሓለት ምን ሐምስ ሰነት ወተሐት፣ ፈሐስ እብ ጅማዕ ለልዐዴ ሕማማት ወከዳማት ፍድኢት ክምሰል ከምክም እንደ ሐበረ፣ ዐመሲ አስክ ሰማን ኢነት ቀደም ወሊድ መታብዐት እግል ሊደያ ወአጀኒት ፍድኢት እግል ልርከቦ ለወድዎ አትፋዝዖት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ረከበት ምነ ሐበረ። እት መርከዝ ዓፍየት ምነ ሸቁ ሰብ ምህነት ሴድያይ ነርስ ተክሊት በረኸት እብ ጀህቱ፣ እግል ዐመሲ እባ ወድዎ ለህለው አትፋዝዖት ደረጀት ፈሀም እማት ዲብ ሕክምና ክምሰል ወቀለት ሸርሐ። መትነፈዐት እበ ትገብእ እለን ለህሌት መታብዐት ወሰብ ምህነት ዓፍየት ለለህዩበን ተ ሐብሬ ካፍየት፣ ዓፍየተን ወዓፍየት ዓሉቀን ክምሰል ትትሐፈዝ ሸርሐያ። መርከዝ ዓፍየት ተሰነይ እግል ዝያድ 60 አልፍ ስካን ምዴርየት ተሰነይ ክድመት ለሀይብ። ነሐምደኪ ከልሹም መሐመድ። ዲብ ብዕድ ኸበር ምን ንትዐዴ፣ ዲብ ሙዴርየት ፈሮ መሻረከት ዲብ ዐጎለ ተዕሊም ለትትሐመድ ዐቦት ሰጅል ከምሰል ህሌት፣ መስኡላ ሙዴርየት ኡስታዝ እስማዒል ዐሊ ሸርሐ። መትመዳድ መዳርስ እት ኩሉ እግል ልብጸሕ እበ ገብእ ጅሁድ መሻረከት ደሪስ ዲብ ረውደት ወመእንበተይት ከምሰልሁመ ካልኤት ደረጀት እወግም እብ 80 ምእታይት ናይ አዋልድ አንሳት ህዬ እብ ዝያድ 11 ምእታይት ዐቦት ከምሰል አርአ አፍሀመ። ዕላቀት ስላስየት ዲብ አደቅቦት ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ዶር ዐቢ ከም በ ለሐበረ ኡስታዝ እስማዒል፣ መሻረከት አዋልድ ወሙደርሲን እግል ትደቀብ አትፋቀዳ። እት እዳረት ሙዴርየት ፈሮ መስኡል ወሕደት ከደማት እጅትማዕየት አሰይድ ዘርእዝግነ ማርያም፣ እተ አስምዐያ ከሊመት ሄራር ተዕሊም እግል ልትደቀብ፣ በቃዐት ደረሳ እግል ትትወቀል፣ መዓወነት ኩለን ጀሃት ከምሰል ተአትሐዜ አፍሀማ። እት ሙዴርየት ሰልዐ፣ ሸዐብ እብ ደማን ለቡ ድዋራት እንዴ ትከምከመ፣ መትነፍዓይ ከደማት እጅትማዕየት ወመናበረት ለጠፍሕ እበ አርደት እግል ትጥፋሕ ለገብእ ጅሁድ ፍገሪት ትትረከብ ምኑ ከምሰል ህሌት፣ ታርፍ ለሀለ ደገጊት እግል ልትከምከም ለአመመ ህድግ ገብአ። ሙዲር ለሙዴርየት አሰይድ ወኤለ መሐመድ ዐሊ፣ ምስል ስካን እተ ወደየ ህድግ ትሉሉይ፣ ከደማት ተዕሊም፣ ዓፍየት፣ ማይ ወእትሳላት እንዴ ዘክረ እግል ልጥፋሕ ወታርፍ ለሀለ እግል ልትከምከም ሰበት ለአትሐዜ ዶር መዕያ እግል ትዚድ አትፋቀደ። መስኡል ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሙቅራጥየት ወዐዳለት እተ ሙዴርየት አሰይድ መሐመድ አሕመድ እብ ጀህቱ፣ ዲባ አስክ እላ መሕገዝ ከደማት እጅትማዕየት ለብተን እዳራት ደዋይሕ ለሀለ መሕገዝ እግል ልትባለሕ፣ ዲብ እዳራት ደዋይሕ በሕራ ወሀምበክታ እብ ሙጅተመዕ ለትነስአት መባደረት ወብዕዳምመ እግል ልተለው አትፋቀደ። አጥፍሖት ከደማት ዓፍየት ኢጸንሐ ዳይ ከምቱ ለሐበረ መስኡል መርከዝ ነርስ እድሪስ ሑመድ፣ መአሰሳት ከደማት እጅትማዕየት ምነ ዳለ እቱ ድዋራት ራይማት ለሀለው ምዋጥኒን ዲብ ሐተ አካን እግል ልትከምከሞ ጅሁድ እግል ልግበእ አትፋቀደ። ሙሽተረከት ህዬ ምን ርከብ ዲብ እዳራት ደዋይሕ ብዕድ ላገይስ አግቡይ እብ ሰዳይት ማሽነሪ እግል ልስኔ፣ አጀኒቶም ምን ቅሩብ ናይ ምግበይት ደረጀት ድራሰቶም እግል ለአተላሉ መድረሰት ቦርዲን እግል ትዳለ እግሎም፣ መሕገዝ ማይ ደገጊት ሐል እግል ልግበእ እግሉ ወከደማት ሞባይል እግል ልጥፋሕ ጠልበው። እት ሙዴርየት ዐዲ ዃላ ፈሀም ቃኑን እንዴ ዐበ፣ ጀራይም ወዐግብ እግል ልትከረዕ ለአመመት መሓደረት እት ዮም 20 ፈብራይር እግል ስካን እንዳ ገርጊስ ተህየበት። ቃኢድ መርከዝ ቦሊስ ሙዴርየት ዐዲ ዃላ ተለንተ አንገሶም አብርሃ እተ ሀበዩ ሸርሕ፣ ኢአምር ቃኑን ምን ጀሪመት ከም ኢነጀ እንዴ ሐበረ፣ ኩሉ ጀሃት ሙጅተማዕ ፈሀሙ እንዴ ዐባ፣ ዲብ ዳፍዖት ጀራይም ወፈደሕ ሙጅርሚን እግል ልትዓወኖ ትላከ። ዋልዴን መካይድ አጀኒቶም ውላዶም እግል ልታብዖ ወምን ጀራይም ወዐግብ እግል ልሪሞ እግል ልምከሮ ለአትፋቀደ ተለንተ አንገሶም፣ ሸባብ ህዬ ሙስተቅበል ባርህ እግል ለሀለ እግሎም፣ እብ ሰዋልፍ ወቀይ ሙጅተምዖም እብ ዋጅብ እግል ልውሮሱ ተሐሰበ። መስኡል ዳፍዖት ጀራይም አሰይድ ዮናስ ተስፈልደት እብ ጀህቱ፣ ዲበ ሐልፈት ሰነት እተ ሙዴርየት 201 ጀሪመት፣ 233 ዐግብ ከም ሰጀለ ወምስዳር ከም ትነስአት እንዴ ሐበረ፣ ዋልዴን መጥመጦር ለጠረባት አጀኒቶም እግል ለአትምሞ ለወድዉ ጅህድ ዲብ አክላቅያት እግል ልትበነው ወእብ መስኡልየት እግል ልሽቀው አትፋቀደ። አሰይድ ዮናስ እብ ተውሳክ፣ ጀራይም ወዐግብ ሰላም ወሙጅተማዕ ለልሐምርግ ወእቅትሳድ ለደምር ከምቱ እንዴ ሐበረ፣ መዋጥኒን ቀዋኒን እግል ለአምሮ ወእቡ እግል ልትሐረኮ ከም ወጅብ ሸርሐ። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና ልታብዑ ጸናሕኩም አክባር ቀበት ዐዱ፣ ሐቆ እለ መትዐደየት እብ አክባር ካርጅ ግን ነቅብለኩም። ነርሕብ ብኩም እብ ድግማን ዲብ አክባር ካርጅ ግንት ዐዴ። ሕኩመት ግብለት ሱዳን እብ ሰበብ ሐፋነት ድቅብት ከደማት ተዕሊም እግል ዶሉ እግል ተብጥሮ ቀረረት። እብ አሳስ ለቀራር ሕኩመት ግብለት ሱዳን መዳርስ ምን ልውሕድ ክልኤ ሳምን እግል ልትደባእ ከምቱ፣ ለሓለት ሐቆ ኢሸበህት ህዬ ለናይ መድባእ ወቅት እግል ልትመደድ ከምቱ ተአመራ። እት ገሌ ድዋራት ግብለት ሱዳን ቅያስ ሐፋነት ዝያድ 45 ዲግሪ ሰንቲግሬድ ባጽሕ ከምሰል ህላ ተቃሪር እት ለሐብሮ፣ አጀኒት ወደገልል ህዬ አግደ አሬ ጋብኣም ከምሰል ህለው አፍሀመው። ሶማል ወሊብያ እታ ሐልፋ እት ለትፈናተ መጃላት እግል ልሳደያ ለልአተቅድረን እትፋቅ ፈረመያ። ለእትፋቅ ርኢስ ሶማል ሐሰን ሼክ መሕሙድ ወርኢስ መጅልስ ርኢስ ሊብያ መሐመድ አልመንፊ ዲብ ዮም 24 ፈብራይር ዲብ መዲነት ትሮፕሊ እተ ወደዉ ህድግቱ ለትበጽሐ። ክልኤለ ደውለት ዲብ ከስአት ረአስማል፣ ተዕሊም፣ አምን ወብዕድ መጃላት ሕበር እግል ልሽቀያ ከምተን እንዴ ሸርሐያ እግል ፈዓልየቱ ከድመ ከምሰል ህለየ አፍሀመያ። እምበል እሊ ሶማል ወሊብያ ስያደት ወሕደት አርደን እግል አድምና ከም ልሳደያ ዲባ ህድግ ወደሐያ። ተጠውራት ለእትፋቅ ለታብዕ ለጅነት ሕበር እግል አቂማ ከምሰልተንመ ህይ ሕቡራት ህለያ። ናይ ደንጎበ ከበር፣ አሜሪካ ወታይላንድ ለመርሓሁ ዝያድ 30 ደውለት ለሻርከ እቱ ለህለያ ናይ ሕበር ተድሪብ ዮም ዲብ ምድር ታይላንድ አንበታ። እሊ ቀደም እላ ዲብ ግብለት ምፍጋር ጸሓይ ኤስያ ምና ክና ለመስል ወራታት ለዐበ ከምቱ ልሸረሕ ህላ። ለተድሪብ ዝያድ 8000 ዐስከሪ ሻርክ እቱ ከምሰል ህለውመ ህይ ሽሩሕ ህላ። ሀደፍ ለተድሪብ ዕላቀት ዐስከርየት አሜሪካ ወታይላንድ እግል ተአደቅብ ወእግል ደማነት አምን ከምቱ ሰብ ሰልጠት ክልኤለ ደውለት ሐበረው። ምናተ ለተድሪብ መትአታይ ካርጅ እግሉ አርደት ለጠፍሕ ከምሰልቱ፣ ለአምን ለመንጠቀት ዲብ ብቆት ለከረ ከምሰልቱመ ህዬ መሐልሊን ለሐብሮ። ለተድሪብ አስክ ለመጽእ ሰቡዕ ማርስ እግል ልተላሌ ከምቱ አሜሪካ ወታይላንድ ሸርሐያ። አክባር እንዴ ነአተምም፣ አርእስ አክባር እንዴ ደገምነ እግል ንሳረሕ ምንኩም። ዲብ ዔለ በርዐድ ዲብላ ለመድ ቅራአት ተሀየባ። እት ሙዴርየት ግብለት ደንካልየ ሕርያን እዳርይን ገብአ። መርከዝ ዓፍየት ሰኔ ዲብ አከዶት እም ወጅነ ዶር ቀድም ህላ። ሕኩመት ግብለት ሱዳን እብ ሰበብ ሐፋነት ከደማት ተዕሊም አብጠረት። ሶማል ወሊብያ እትፋቅ ሕበር ፈረመያ። አሜሪካ ወታይላንድ ለመርሓሁ ተድሪብ ሕበር ገብእ ህላ። እግለ መታብዐትኩም ዲብ ሐምድ ወእግል ዮም ለአዳሌናሁ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ ዲብ እለ ታምም ህላ። ምሴት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በርናምጃትነ ዲብ እምብል እብ ጀህቼ እግል እሳረሕ ምንኩም ቱ። ከድሐመዮ።